Yes, dispela i train. Nau mi soim yu ol ples bilong tumbuna. Olsem, dispela i haus bilong Izaak Walton. Dispela man em i laip bilong em long 17th century, olsem 1600, 1630. Na dispela haus long tede i museum. I no gat manmeri stap insait olsem haus tede. Nogat, em stap. Long year 1960 or 58 or something, dispela haus i klostu pul daun. Tasol Stafford Council ol save decision long, wanem, rausim olgeta nogut samting, nau i no wokim gen. Tasol i mekim olsem i no pul daun. Nau yu lukim kapa bilong haus i no simen, em olsem long Simbu. I no kunai, tasol dispela ol kolim reed, olsem gras bilong ples, gras bilong ples wara, sori. Yes, dispela, lukim. Yeah, nice. Bicycle bilong mi. Olsem. Long taim bilong COVID dispela i pas. Yeah. You know, olsem tu council save. Mi trai long lukim insait. Em nau. Dispela windo glas em liklik olsem yu lukim. Liklik windo glas. Na ol joinim joinim olsem mekim kamap windo long taim bipo tru olsem. Yeah. Em nice. Let me try look inside again. Yu lukim stair long olsem ples slip antap. Nau luk, liklik dua. Em taim long dispela taim ol manmeri i no bik olsem lo tede. Na dispela man em funny olsem. Giaman, em soim kain klos ol putim long dispela taim, blakpela hat na kola olsem. Yeah. Orait, yu lukim windo glas gen. Nau yu lukim dispela kapa olsem. Ol putim waia antap. Bilong wanem, ol bird bai stilim bilong wokim nest o haus bilong em, bilong kiau. Na em bai, wanem, kostim traipela mani long i no gat planti man who can wokim dispela kain kapa long tede. Yeah. Long dispela as ol putim waia long lukautim haus. Okay. Nau long pinisim, tete em de 30 bilong namba 5 mun. Nau taim em klostu 4 o'clock, 15:52.